Nɛr malä kɛ nhiam, kä yɛn ni dial kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuɛr Online TV, kɛ jɛn gua̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ. Ce̱tkɛ mi ca liŋ gua̱th dan tëë kɛ wut ja̱ŋ kä mi ci nyaadɛ cɛ jɛ ja̱k kuɛn kä kɛ ɣɔk ti cop kɛ 500. Jɛn bi kɔn liŋ ɛn tɛmɛ jɛn ca jɛ lat ɣöö ca jɛ yiɛn ɛ kumɛ South Sudan. Bi kɔn ku liŋ ɛ gua̱a̱ ɛn duɔ̱ɔ̱p dan yiɛn kɛ jɛ kiɛ ŋu mi ca lo̱k kä jɛ ɛ kumɛ South Sudan. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ kä Nuɛr Online TV, kɛ jɛn gua̱th mɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ go̱r ni ɣöö ji̱n bi lät kɔn ɛn ba nööŋ kɛ kä Nuɛr Online TV bi kä guri gua̱th dan ca kä nööŋ rɛy kɛ jɛ. Cu jɛ pär wee jɛn ɣöö bi subscribe kä bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kä cu notification bell bä cu jɛ pɛl ni ɣöö ji̱n bi jɛ tuany. Ban lɛr mɛ ban jɛ cu liŋ ɛ gua̱a̱ kä duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kä jɛ. South Sudan, cɛ wut mi ci nyaadɛ cɛ jɛ ja̱k kuɛn kɛ kɛ ɣɔk ti 500, kɛn yio̱w ti cuɔp kɛ million ni South Sudanese pound, cɛ jɛ yiɛn ɛn tämɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ jɛ la̱t kɛ jɛ. Ci South Sudan, kum South Sudan cɛ jɛ la̱t ni ɣöö mɛn ca la̱t jɛn wut ɛmɔ, ɛn ɣöö i̱ mi ci rɔɔdɛ lot kiɛ mi ca dee la̱t. Ci dec ni South Sudan tin te piŋ Kiir Mayardit, ci ram ɛn la lɛri kiɛn ɛ la̱t, wut ɛ cual kɛ i̱, wut dan ɛn la kuäär, mɛ la lɛri ɛ la̱t kiɛ mɛ la ruacni ɛ la̱t, rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ dec ni, ɛn wut ɛmɔ cualɛ Lurey Kɔŋ, jɛn cɛ jɛ lat ɣöö ci kɛn wut ɛmɔ, ci kɛn kɛp kiɛ ca jɛ yiɛn, kä lat kɛ jɛn ɣöö ba jɛ yiɛn kɛ run ti cop kɛ 14 kɛ kui̱ kä mɛ naan cɛ lat. Ca jɛ lat Lurey Kɔŋ ɛn ɣöö ɛn wut ɛmɛ cɛ riɛk cɛ jɛ lat kɛ ɣöö jɛn cɛ nyaadɛ mi tekɛ run ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ mi ŋotdɛ run kɛ kui̱ kɛ cɛ jɛ ja̱k kuɛn kɛ kɛ ɣɔk ti cop kɛ 500 ɛn nɔmɔ kä ruaadɛ. Cɛ jɛ lat ni ɣöö duer kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ nööŋ kɛ ni ti kɔn tin la diɛɛr kɛ män kɛnɛ wuni. Ca guic ɛn ɣöö ci nyam mi tɔt ca jɛ dee kuɛn ɛ ram mi tekɛ run ti ŋuan ca jɛ guic ɛn ɣöö ci wut dan ɛn tekɛ nyaadɛ cɛ duer cɛ jɛ la̱t kɛ kui̱c ɛmɔ ba jɛ yiëk yiɛn kɛ run ti cuɔp kɛ 14 kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca la̱t kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ ci nɛy ti ŋuan ruac ɛn ɣöö mi wa wut ɛmɔ jakä tëë kɛ run ti cuɔp kɛ 14 rɛy thiec jiɛn, bi ŋuan ni ti ba yiɛn kä politician South Sudan kɛ ɣöö kɛn ci kɛn duer mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɛn ɛ la̱t kɛn diaal kɛ ɣöö ci kɛn la kɛn gaat ti tiɛɛni kiɛ gua̱r nyiet ti tiɛɛni la kɛn ka kuɛn. Kä thil ram la ka jiök nɔmɔ lät yɛn ɛmɔ yɛ mi jiɛk ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn kä social media. Ɛn i̱ diaal kɔn ti guic kɛ mɛn lɛr rɔɔdɛ. Ɛn kumɛ mɛn kap ɣöö ca nyam mi tɔt ca jɛ kuɛn kiɛ ca jɛ dee kuɛn, muk tɛp ɛn diɛɛr kɛ kui̱ män. Ci kɛn warɛga gɔ̱a̱r kuäär ɛn di̱i̱t ni jɛn ni Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö mɛn ca la̱t wut ɛmɔ kɛ kui̱ nyaadɛ i̱ cɛ duer cɛ jɛ la̱t. Ci kɛn Salva Kiir Mayardit ci kɛn ɛ convince kiɛ ci kɛn ruac kɛ jɛ kɛ ɣöö ba wut ɛmɔ ba jɛ kɛp kä jɛn da̱a̱n cop ni dec ni kɛ ɣöö bi dec ni bi kɛn wut ɛmɔ bi kɛn ɛ go̱r. Ca wut ɛmɔ tämɛ ca jɛ yiɛn kä jɛn ca lat ɣöö bɛ teni kɛ run 14 kä thi jɛn ŋot ɛ ka̱n ruac ɛ ka̱n ɛ la̱t. Duk ni ɣöö ba jɛ naŋ kä kɔɔt kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n cɛ duer ɛmɔ cɛ jɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛl ŋinɛ mɛ gua̱r nyiet ɛ wakä ca kuɛn ɛ ŋot kɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö kɛn ŋot kɛ kɛ run ti tɔt. Bia ti kɛ mal. Bye bye.